Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы — тыва дылдың шинчилекчизи, Россияның тюркологтар комитединиң кежигүнү, Россияның өөредилге болгаш эртем министерствозунуң федералдыг даңзының эксперт, филология эртемнериниң доктору, Тываның күрүне университединиң хүндүлүг ажылдакчызы, Моолдуң өөредилгезиниң тергиин ажылдакчызы, Россия Федерациязының эртемнериниң хүндүлүг ажылдакчызы, Тыва Республиканың эртемнериниң хүндүлүг ажылдакчызы Мира Викторовна Бавуу-Сюрюн. Дээди өөредилгезиниң. Дээди өөредилгезиниң. Мира Викторовна, экии, бистиң студиявыска келгениңер дээштиң өөрүп четтирип тур мен. Силер-биле бо интервьюга белеткенип тургаштың, меңээ шала бичии берге болган. Мен бодумну тыва дылды кончуг эки билир кижи мен деп санаар кижи-дир мен. Ынчалза-даа силер-биле ам, тыва дылдың шинчилекчизи-биле, чугаалажыр дээрге, меңээ шала бичии сүрээдеп, девидексеп турар мен. Мира Викторовна, бир дугаар айтырыым дээрге, ана мен дыл эртемнерин албаска, биология талазы-биле алырга, дыл чогум кайыын тыптып кээрил? Кайы үеде, кижи төрелгетенниң тыптып келген үезиниң кайы үезинде тыптып кээр боор ирги? Ол ам школага өөренип турувуста, шак ындыг тайылбырларны берип каан турар. Дыл чүгле кижи ниитилелинге тыптып келир. Кижи ниитилели тыптып келгенден бээр үеден дыл тыптып тургустунуп кээр, чүге дизе кижилерниң аразында харылзажыр чепсээ. Ол чокка бистер ам хүн бүрүде аравыста харылзажып, билчип алыр ындыг аргавыс чок болур. Ынчангаштың амгы үеде ол дылдың тыптып кээриниң дугайында, келгениниң төөгүзүнүң дугайында эртемденнер маргышпастап барган, чүге дээрге ында ам кандыг-даа теориялар турган, чижээлээрге, үн өттүнген сөстерин өттүнүп тургаш, сарбашкын ышкаш кижи ол күш-ажылды кылып, кылаштаары дорталып келгештиң, оон ол күш-ажылче янзы-бүрү боттарынга берген командаларны, алгыны өттүнүп тургаштың, ол өскээр чугаалаарга, алгы өттүнер теория деп чүүл база бар. Оон-даа өске үндүрген предметтерниң, бо эт-септиң үндүрген даажын өттүнүп тургаш дээш келгеш дыка хөй ындыг теориялар бар. Азы чок болза, бо чүвени мынчаар адаарыл деп, ону социальный договор деп, кижилерниң аразында дугурушканындан тыптып келген деп-даа чүүл бар. Ам бир эвес дугуржуп турар чүве болза, ынчаарга ол дугуржур дылы база турган чүве. Ол турган чүве. Ийе. А бир эвес өттүнүг сөстер дээр болза, ам ол өттүнүг сөс мындыг боор аан. Чижээлээрге, инек-тир. Инек тыва кижиниң кулаанга канчаар дыңналыр? «Мөө» дээр. Орус кижиниң кулаанга канчаар дыңналыр? «Му». Ам ынчаарга чаңгыс ол үн. Ийе, ийе. Аңгы-аңгы кижилерден кулакка дыңналып кээр. Ынчангаштың ол теориялар шупту ам дыл эртеминиң тыптып кээп турар үезинде турган теориялар, амгы үеде эртемденнер ол дугайында кандыг-даа маргылдаа кылбас. А өске херек бо амгы үеде янзы-бүрү чоннарның ажыглап турар дылдарының төөгүзүн шинчилээри деп шак ындыг сравнительно-историческая грамматика, азы глоттохронология дээр, ол дылдарның тыптып келген үезиниң аайы-биле кайы үеден бээр турганын дээш келгештиң шак ындыг шинчилелдерни кылып турар. Ынчаарга тыва дылга, бистиң тыва дылывыска хамаарыштыр алырга, тыва дыл дээрге Россияның ам үндезин эвээш санныг чоннарының база дылы болуп турар, ийе. Тыва дылдың ам хар-назыны кайы хире болуп турар ирги? Ийе, ол боттуг айтырыг-дыр, шын. Ону чоокшулады чугаалап болур. Чүге чоокшулады дээрге, ол дылдың ол үеде турганын херечилеп турар бижимел тураскаалдар барда, ол дылдың тыптып келген үезин тодарадыры ындыг чиик болур. А ол дылга бижиктиң тыптып келири дээрге база хөй үе эртер, ийе. Ынчаарга тыва дылдың өгбе дылдары ам дээрге бурунгу бо орхон-енисей бижиктериниң тураскаалдарының дылы, огуз дыл дээр, ооң соонда ол дылга дараазында бурунгу уйгурларның дылы база каттышкаш, холушкаштың, тыва дыл ол бурунгу уйгур дылдың чамдык элементилерин база бодунга алган. Ам чижээлээрге, бурунгу огуз хевирлеринден ана чамдык сөстерин алгаш көөр болза, ам «ини» деп сөс бар. Ини. Ийе. Оон Улуг-Хем улустары «иним» дээр чүве. Ийе. «Дуңмам» дээн хевирлиг. Ийе. Күл-Тегинниң тураскаалында улуг-даа, биче-даа бижиктеринден алгаш көргенде, Күл-Тегинни «дуңмам» деп, «иним» деп чугаалап турар. Ынчаарга Улуг-Хем улузунуң «ини» деп сөзү ол бурунгу огуз дылдың, орхон-енисей, орхон түрктериниң дылындан артып каан база чадавас болуп болур, азы чок болза, өске дылдан деңнээр болза, алтайларда бар, кыргыстарда бар. Ооң соонда бо хакастарның бир кезек бөлүү Джунгар күрүнези чаа буступ тарап турар үеде баштай дем ол амгы Енисейде турган черинден, Абакан, Минусинск ыйгылаажындан көшкештиң, ооң соонда Алтай, амгы болза бистиң тываларның, Кыдатта тываларның чурттап турар ол девискээринче көжүп чедер. Ооң соонда оон дескештиң, дуу ол амгы үеде Харбинниң адаанда Кем-Енисей кыргыстар деп улуг эвес бөлүк бар. Ол улустарның дылында бир зини деп сөс артып бар. Бир эвес ону алгаш көөр болза, ол сөс бурунгу кыргыс үеден бээр, ол кыргыс үе дээрге 11 век. Бо моол хаанашкының бертинде турган үе болур. Ынчаарга тыва дылда огуз-даа, ол Орхон бижиктерниң-даа дылындан, уйгур-даа дылдан, кыргыс-даа дылдан элементилер бар болган эле. Ону деңнеп көөрге, тыва дылдың үндезини, дөзү, өгбе дылдары шагда-ла 6 векте-ле турган. Ооң соонда эртемденнер шак мындыг реконструкция деп мындыг идея турган. Реконструкция дээрге эң-не эге, пра азы чок болза өгбе дылдың турар байдалын тодарадыр. Ынчаарга ону тодарадырда мындыг аңгы турган дылдарны, шупту диалектилерде бар турган материалдарын чыггаштың, ооң соонда эң-не бурунгу билдингир ол дылдарга хамааржыр материалды ап алыр. Ап алгаштың, ону деңнеп тургаштың, ооң соонда ол үеден, эң бир дугаар бижимел тураскаалдыг үеден алгаштың, ооң мурнунче 1000 чыл кылдыр база реконструкцияны кылыр, катап хевирин тургузар. Ынчап кээрге бо түрк дылдарның өгбе дылы бистиң эраның 3 векке чедир-ле тыптып келгени көстүп турар, ол дээрге хуннар үези болур. Вот ам хуннар болза кажан кээп турган деп айтырыгның бирээзин мен силерге чугаалап берип шыдавас. Ынчангаштың бир эвес ол ам тыва дылдың ук-төөгүзүн бистер болза база бо төрүттүнүп келген боттарывыстың дылывысты эки билир бис, ында кандыг-даа өгбелеривистиң үезин орта билбес болур бис. Ол ам дылга хамаарыштыр көөрге, тыва бижик чеже-даа, амгы тыва бижик 1930 чылда тургустунган-даа болза, а тыва дыл шагда-ла, эвээш дизе тываларга хамааржыр аймактарның дылы кылдыр 6-8 вектерде турган деп санаар. Чүгле ол аңгы-аңгы аймактар дараазында 15 векке чедир тыва чон, тыва нация деп ынчаалдыр бөлүглежип келген үези болур. Ынчангаш ол үеден эгелээштиң тыва дыл деп дыл база аңгылажып, бөлүктежип кээн. А мында анаа төрел бөлүктерниң аңгы-аңгы бичии дылдары турган. Дыл биле бижикти алгап болбас, черле алган кезээ аңгы. Ийе, дуу бижик чок дылдар база туруп болур. Ооң соонда дыл бодунуң төөгүзүнде каш-даа бижикти солуп каап болур. Бистиң тыва чоннуң төөгүзүн алгаш көөр болзуңарза, тывалар бурунгу үелерден бээр кыргыстың, Орхон-Енисейниң руниктиг бижиктерин база ажыглап турган, бистиң өгбелеривис. Ооң соонда дараазында моол дылдың бижиктерин, аңгы-аңгы бижиктерин база ажыглап турган, ол бистиң музейлерде, янзы-бүрү шыгжамырларда чыдып турар судурлар дээр номнарывыста көстүп турар. Ынчаарга эң чоокку төөгүзүн безин алгаш көөрге, эрги бижиктиг моол дылды тывалар дыка ажыглап турганы дээрге, Тываның девискээринге оон бо чоокка чедир-ле лама башкыларның ажыглап турган номнары, ооң соонда тыва нояннарның төөгүзүн база эрги моол бижик-биле моол дылда бижип каан болуп тур. Ам өске херек, ол бижикти ажыглап тургаш, тыва дыл кырынга мындыг тураскаалдарны, бижимел тураскаалдарны арттырып каап турган бе, ол тураскаалдар кайда бар бе, чок бе деп ам дилээшкиннер ам-даа чоруп турар. Чүге дээрге ол бар турган черлерге, Тываның национал музейинде суг болза-даа тураскаалдарның чүгле эвээжин очулдурган. Эвээжин ында каталогтарын тургузупкан. Оон өске-даа архивтерни база ам-даа дилээр болза эки, ону Моолдуң болгаштың бо Кыдаттың архивтеринден база көөр болза эки. Амгы үеде хөй дыл билир, эрги моол бижиктиг дылда-даа, амгы моол дыл база бир өске, эрги бижиктиг моол, эрги моол дыл база бир өске, калмык, ойрат дылдар база өске. Ынчаарга ол талазы-биле билиглиг, тускай эртемниг аныяк тывалар база көстүп келген. Оон аңгыда кызыгаарлар база амгы үеде мурнунда ышкаш кылдыр ындыг быжыг хаглып база турбайн, доозазы ажыттынып турар апарган. Оон аңгыда Кыдаттың тываларында база тускай эртемниг аныяктар база көстүп келген болгаштың, оларның ачызында Кыдаттың болгаш Моолдуң архивтерин ам-даа база көөр болза, чүге дизе Тываның дыка хөй документилери, ол Тыва улуг империяларның кыдыг-кызыгаарынга чоруп турган болгаштың, ол документилерни төвүнче чорудуп турган. Төвүнче чорудуп турган. Эң солун чүве, эрги моол бижиктиг документилерни, бижикке тургускан документилерни ССРЭ-же 40 чылдар үезинде безин чорудуп турган. Чүге дизе аныяк тыва бижик ам-даа чедир хевирлеттинмээн, ооң тыва дылдың стильдери, ол чугааның байдалының аайы-биле ажылдаар хевирлери база ында быжыкпаан турган үеде ол чаңчыга бергени күрүне албан-херек документилерин эрги моол дылга кылып турган аайы-биле Москваже база моол дылга бижип чоруп турган. Ону орта ол документилерин чоокку чылдарда парлагылапкан, солун, ол гуманитарлыг шинчилелдер институдунуң монголоведение секторунуң иштинде 10 хире чыл ажылдаан, ооң түңнелдери-биле дыка солун ындыг чүүлдерни кижи көрүп болду. Оон база бир чүгле ол күрүне албан черинге ажылдап турган улустар ол моол бижикти билир эвес, тоолчулар база дыка эки билир турган деп чүве база көстүп турар. Ам хүрээ-хиит ажыглаксаар билдингир, чүге дизе ол эрги Тывага буддизм колдуунда-ла Моолду таварыштыр база кээп турган, ооң-биле кады дорт база Тибеттен кээп турган, Тибетке башкылар база өөренип ап чоруп турган, ындыг-даа болза ном-дептер хөй таварылгада, дыка хөй таварылгада Моолду таварыштыр кээп турган. Чижээлээрге, бо «Ачыты Кезер-Мерген» деп улуг тоожу бар ышкажыл, бо чүгле чаңгыс тываларның эвес, бо Төп Азияның чоннарының ол билдингир маадырлыг тоолу. Ооң 1716 чылда Пекинге, Бээжинге үндүрген парламал судуру Тывада база бар болган. 1716 дээрге 300 чыл болуп турар. Ынчаарга тывалар ону шагда-ла, ол парламал үезиниң-даа мурнунда билир турган деп чүүлдү Доржу Сеңгилович канчаар бадыткап турарыл дээрге, ол тоожуну Бээжинче киргеш, азы бо Моолче киргештиң хөй номнар аразындан тып эккеп турганы дээрге, ол тоожуну билир болгаш эккеп турган деп. Ынчаарга ол 716 чылда үндүрген парламал хевириниң мурнунда-даа ол «Ачыты Кезер-Мерген» тоожу Тывага чедип келген турган. А мону тоолчулар ыдып турган болгай. Онза-даа ол төөгүзү дыка солун, Тывадан чиң сөөртүп Бээжинче кирер турган. Ынчаарга ол кончуг тоолчулар Тывадан тоолдааштың, ол дииңнээр, аңнаар, ооң-биле кады чиң сөөртүр улустарның аразынга тоолчуну ыяавыла кады эдертип аар-дыр, чалгааравас кылдыр. Амгы үеде болза бистер бо смартфоннарда-даа чай чок кадында ол оон чушкуткунда баклап турар. А ол үеде ол кижилерге база ол чүгле чаа медээлер эвес, ол чоннуң уран чүүлүн, сагыш-сеткил культуразын тоолчулар дамчыдып берип турган. Ынчангаштың ол тоолчуларны кады эдертип ап турган. Ам көрүңер даан, тевелиг Тывадан Бээжин, Пекин киргеш, дедир чедип кээр. Ол киргештиң-не дем ол чиң сөөртүкчүлерниң ырында безин бисте дем ырлап турар чоп: 50–60 хонук деп. Ол үениң иштинде ол тоолчулар «Ачыты Кезер-Мергенни» ыткаштың, чаңгызын-даа катаптавас турган дээр. Ол кайы хире угааны чарт, кайы хире хөй медээни ынчалдыр бажынга шыгжап, доктаадып, ону өөренип аар ындыг кайгамчыктыг салым-чаяанныг кижилер турган. А бо үеде кандыг ындыг тоолчулар, тоолчулар? Амгы үеде тоолчулар дээрге, амгы үениң тоолчулары бирээде ол кончуг бистиң шагдагы 60–70 чылдарда бистиң ол тоолчулар турган, чүге дизе бо Гуманитарлыг шинчилелдер институду слёттарын эрттирип, ол тоолчуларны чалап, бижидип ап турган. Ол 95 чылда «Ачыты Кезер-Мергенниң» катап үндүрүлгезинде бижип каанын көөрге, 50–60 чылдарда тоолчулардан чыып бижип каан болуп турар. Аңгы-аңгы черлерден, Тываның аңгы-аңгы черлеринге тоолчуларның ыдып бергениниң аайы-биле Доржу Сеңгилович тургузуп, ону парлаан турган. Бир эвес ындыг тоолчулардан эртемденнер ону чыып бижип, ынчаар парладып албаан турган болза, бистер амгы үеде «Ачыты Кезер-Мергенниң» дугайында тоожу Тывага турган бе дээрге, та дээр бис ийин. Ол эртемденнерниң ажылы анаа улустар көөрге-ле улустан солун чугаа дыңнап чоруур ышкаш боор. Анаа-ла кылган ужур-утказы-даа чок ышкаш боор. А херек кырында ол кижилер тыва чоннуң сагыш-сеткил өнчүзүн шак ынчаар кадагалап арттырып кааны-биле бистер, ийе, биске мындыг турган, тоожулар турган. Ынчаарга тыва чон шак мындыг дылдарны база билир турган, та Тибет дылдан дорт очулдургаштың сактып, бижип турганнар. Та чүге дээрге ол «Ачыты Кезер-Мерген» дугайында тоожу бо Төп Азияның дыка хөй чоннарның дылдарының кырынга турган. Индиядан үнгештиң, Тибетке келгеш, Моолдааш, биске чедип келген. Аңгы-аңгы чоннар аразында тарай берген ындыг улуг тоожу болуп турар. Тывага аас хевири-биле ынчаар тараан. Бижимел хевири база турган, ол дем чугаалап турган судурларны эккеп турган. Мира Викторовна, силер бис бодувустуң дылывысты шээжилеп доктаатпас ужурлуг бис, ону тургузар бис деп чүүлдү шын деп бодаар силер бе? Кыдар бис. Бодувустуң дылывысты анаа шээжилеп доктаадып аар эвес аан, ону бот дылывысты тургузуп аар, боттарывыс тургузар ужурлуг бис деп ындыг чүүл бар. Амгы үеде байдал, бо амгы делегейде байдал глобализация дээн. Бистиң делегейде бистер экономика талазы-биле, боттарывыстың өске-даа харылзааларывыс талазы-биле бир-ле билдинмес харылзаалар-биле тутчу берген турар ийик бис. Бо таварылгада эң ылаңгыя сөөлгү 10 чылдар иштинде эскерип көрүп турарымга, тываларның чамдык кезээ бодунуң төрээн дылындан ойталап турар. Ынчаарга ол ойталап каапкан улустар катап ол дылды өөренип шээжилээр апаар. А кижиниң төрээн дылы ол иезинден, ханындан келген болгаштың, кижи ол бичиизинден бээр кымның чанынга өскен, ол кижилерден ону дыңнап өөренип чоруур, тускай ынчаар доктаатпас. Ону дыңнап чорааштың, хүн бүрүде чугаазынга ажыглап тургаш, номчуттунуп тургаш, ону дораан чүүлдүң янзы-бүрү хевирлерин амгы үеде ол кижи ажыглап тургаштың, ону чоорту доктаадып өөренип чоруур. Ам эрги Тывага болза, тываларның аас чогаалы дыка сайзыраңгай турган. Анаа кышкы узун кежээлерде суг болза, кежээге-даа олуруп алгаштың, дүн узун, хүн дурту кыска, ынчангаштың аалга мал-маган кирип кээрге, ында аразында чугаа, чугаа аразында ындыг аас чогаалының янзы-бүрү хевирлерин тоолдаар. Ынчалдыр дыңнап чорааштың, улуг кижилер деп улуг назылыг ол чечен-мерген кижилер дыңнап чорааштың. Ооң кадында тывалар ам-даа болза чаңчылывысты салбаан-дыр бис, янзы-бүрү ёзулалдар кылыр бис. Ийе. Ёзулалдар кылгаштың, куда-даа ёзулал болза, оваа-даа дагаан болза, ында ыяавыла улуг улустарның-даа өөредиглиг чугаазын дыңнаар, чагыгларын база дыңнаар, йөрээлдерин, макталдарын дыңнаар. Ону дыңнап өзүп келген болгаш, дыңнап чорааш доктаадып, угаан-сагыжынга хевээр арттырып аар. Чамдык улустар сонуургалдыг, дораан билип турар, ам чамдык улустар ам бо хүнде оозун канчаар өөренир силер деп башкы чугаалап, чугаалап каарга-даа бажынга кирбес. Сактып албас-тыр, ийе. Мен каш бурунгаар. Ийе, шынында. А ындыг-даа болза дылды сайзырадыр дээри кижи бүрүзү ону хүн бүрүде амыдыралының янзы-бүрү байдалдарынга ажыглап турда, ынчан дыл сайзыраар. Каш бурунгаар мен, Мира Викторовна, бир 3 класс бе, 2 класс бе бичии оолдуң школага ол тыва дыл номундан шүлүк доктаадып органын көрген мен аан. Дыңнааштың, мен ол шүлүктүң утказын чедир билбээн мен. «Ийи кулаа делбейген, ийи караа чыртайган» дээштиң чугаалап турар. Ындыг шүлүк чүнүң дугайында чугаалап турар чүвел дээш, оон көрүп көөрүвүске, хаван дугайында чугаалап турар болган. Ындыг шүлүктер бар. Ол кижи боду утказын-даа билбейн турар. Ол хамаан чок, мен безин утказын билбейн турар ышкажыл. Чаа, ол ындыг шүлүктерни ол өөредир деп айтып берген дээштиң. Номда бар чорду ол шүлүк. Ийе. Мира Викторовна, сөөлгү чылдарда, черле сөөлгү үеде бистиң амыдыралывыста дыка хөй даштыкы дылдардан сөстер кээп турар, але. Ол ам амыдыралдың аайы-биле черле херек, хүн бүрүде биске херек сөстер болуп турар. Эртем ажылдакчылары чаа сөстерни кандыг үезинде, кандыг чадазында бо сөстү ам тыва сөстүкче киирер деп, тыва дылдың, тыва дылче, ийе, очулдурар кандыг деп мындыг түңнелге кээп турар бе азы ол сөстү шак мынчаар очулдурар деп кандыг шиитпирге канчаар кээп турар? Ийе, ол айтырыгны, шак ол дылда болуп турар өскерлиишкиннерни дыл эртемденнери уштап, шуут мырыңай чүве дээр, башкарып, уштап-баштап турар дээри база шын эвес болур. Ындыг-даа болза бичии уштап-баштаар ажыл база бар. Ону норматизация азы нормалары, дылдың нормазын тургузары деп. А нормазы дээрге словарь, янзы-бүрү словарьлар. Дээштиң тыва дылдың тайылбырлыг словарынче киирери, оон-даа орфографтыг словарь, орфоэпия словарьлары дээн чижектиг ол янзы-бүрү словарьларынче кире бээрге дээрге, словарь дээрге-ле ол дүрүмнү доктаадып кааны болгаштың, ону сагыыр ужурлуг, нормаларын-даа көргүзүп каан турар. Ындыг-даа болза бистер амгы үеде тыва дылдың орфографтыг словарын кылып тургаштың, дем амгы үениң байдалынга дүүштүр эде кылып тургаштың, диалект сөстерин база дөмей-ле киирип турар бис. Аңгы-аңгы адалгаларын база киирип турар бис. Чүге ындыгыл дээрге, ол сөстер уттундуруп чыдып калбазын дээштиң база киирер апаар. Ында аңгы-аңгы улустуң чугаазында база бар, ындыг сөс турар деп база билзин дээштиң. Чүгле ол литературлуг нормада эвес, кайы-бир чоннуң, бөлүк чоннуң дылында турар деп демдеглелдерни база кылгылап каар. Ону шуут уштап-баштаар, чижээлээрге, ол аът мунгаштың, аъттың бажын ынаар ээй соккаш, ынаар ээй соккаш деп чүүлдер база орта болдунмас-тыр ийин. Чүге дээрге дыл бодунуң хоойлуларын истеп чоруур. Бир бодунуң үезинде бистер база дыка улуг частырыглар кылдывыс чоп. Кандыгыл дээрге, бо Тыва Республиканың адын шупту черлерге Республика Тыва дээштиң, оон скобка иштинге Тыва дээш, Тыва кылдыр шиитпирлээштиң, оон соонда орус дылга шак ол Тыва деп сөстен укталган сөстер база шак-ла өскерилбейн хевээр артып каар деп бодааштың, бадылап каарга, бистер тывинцы, тывинка апарган бис чоп. Ийе. Чүге дээрге ол орус дыл «тув» эвес, «тыв» деп сөстүң дөзү кылдыр көргеш, «а» дээрге орус дылга ол төнчүзү кылдыр көстүр, окончание кылдыр көстүр. Ынчангаштың ол дөзүн «тыв», «тыв» кылдыр ап алырга, дараазында оон укталган сөстер ындыг апарган. Оон соонда ам ол ынчап баар-дыр ийин, ынчалдыр кылбас чүве ийин деп, тыва адынга Тыва тургай-ла, орус адынга Тува тургай-ла деп эртемденнер сагындырып турда-даа, дөмей-ле Республика Тыва деп артып каан. Ам өске херек харын, ам ол эпчок ышкаш апаарындан орус-тыва словарьларга дөмей-ле, оон ыңай бистер боттарывыстың чугаавыска дөмей-ле тувинский язык, тувинцы, тувинка деп ол сөстү кагбайн барганывыс эки ол. Ынчангаштың катап ол нормазын ол шак ындыг өөренген аайы орус дылда, ийе, орус дылдың нормазынга ол эрги турган словарьларда эрги турган аттар дузалапкан. Ам бир эвес чаа хевир турган болза, тывинка, тывинцы деп шак ынчалдыр артып каар турган. А ынчангаштың бо тыва дылга өске дылдардан келген үлегерлээн сөстер, бирээзинде, эрги үлегерлээшкиннер кандыг-даа маргылдаа чок, дылда шагда-ла ажыглаттынып турар, янзы-бүрү сөзүглелдерде, аас чогаалында, чечен чогаал номнарында, публицистикада, бо радио, телевидение дылда киржип турар болза, ол кандыг-даа маргылдаа чок дылда кирип келген сөс болур. Ам чүгле ооң шын бижилгезинге кандыг-даа маргылдаалыг айтырыглар туруп болур, ону сайгарып көргештиң, ооң нормазын словарьже киирер. Баш бурунгаар уштап-баштаар деп чугаалаары берге, чүге дээрге чамдыкта сөстер кезек када дыка идепкейлиг тургаштың, оон соонда чиде бээр. Чижээлээрге, эде тургустунуушкун деп сөстер. Перестройканы чада очулдуруп каан турган, 90 чылдарда дыка идепкейлиг ажылдап турбуже, амгы үеде ол сөс ажыглалдан үне берген. Чаа, ол ам чүгле төөгүге турган бооп артып каар дээрден башка. Чон бодунуң чугаазынга дылдың сөстериниң чуртталгазын уламчылап-даа болур, азы чок болза үндүр октаптар, кезе шааптар чүүлдер база турар. Оон чамдык таварылгаларда, чижээлээрге, буддизм терминология, хамнаашкын терминологиязы идеологтуг байдалдарга бастыргаштың, база шуут словарьлардан, словарьларже безин шуут ховар кылдыр кирип турган. Чон дөмей-ле ону боттарының муң-муң чылда туруп келген сагыш-сеткил культуразының кезээ, элементизи, кезээ болган соонда, дөмей-ле ол ёзулалдар чажыт, бүдүү чурттап турганы-биле дылга база ол сөстер артып каан, оон соонда катап идеология талазы-биле мындыг хостуг апаарга, ол сөстер база катап дирлип үнүп келгештиң, аңаа немей база өске сөстер немежип турар. Чижээлээрге, буддизмде болза сөөлгү үеде. Ооң мурнунда буддизм Тывага Моолду таварыштыр, ол лама башкыларның сөстерин таварыштыр тыва дылга тарап турган болза, амгы үеде ол буддизмниң өөредиин бо амгы техниканың дузазы-биле дорт, шыдаар болза, англи дылдан-даа дыңнап болур, тибет дылдан-даа дыңнап болур апарган. Дыка хөй таварылгаларда очулга дузазы-биле. Ам очулганы кымнар-даа кылып турар, ам чүгле лама башкылар эвес, кымнар-даа кылып турар апарган. Ол очулгалар мындыг болуп турар: тибет дылдан англи, англи дылдан орус дылче, оон орус дылдан тыва дылче. А чок болза дорт англи дылдан орус дылче, орус дылдан тыва дылче. Ийи-үш дыл таварыштыр келир. Амгы үеде бо Индияга өөренип турган, тибет дылды эки билир башкылар бар. Англи дылды-даа эки билир башкылар бар. Ол башкылар тыва дылче дорт очулдурар болза, мен бодаарымга, ында чидириг чок кылдыр, дыка эки ол буддизмниң сөстери киргилей бээр. Хөй чадалап чоруптар болза, бичии өскерлип болур. Чүге дээрге ол бир дылдан бир дылче очулдуруп турда, демги үрелик телефонга дөмей апаар. Ол сөстерниң утказы өскерлип чоруй баар болгаштың, баштайгы утказындан, баштайгы тайылбырындан сөөлгү тайылбыр шуут өске болуп кээп болур. Ынчангаштың бо талазы-биле мен анаа сагыжымда ам бо чаа туттунуп турар ол сарыг шажынның улуг хүрээзи, анаа өөредилгелер эрттирер хүрээ деп турар ийин, дыка идегеп турар мен, база ол сайзырай бээр боор деп. Чүге аңаа идегеп, манап турар мен дээрге, буддизм дээрге улуг философия, улуг эртем. Бистерге, бис бичии турувуста оозун ам догма дээр турган. Херек кырында ам амгы үеде кижиниң ол эң чугула чедип билип ап шыдаар номнардан номчуп, чадып алгаш көөрге, кижиниң психологиязынга, физиологиязынга, анатомиязынга хамаарыштыр дыка солун медээлерни шагда-ла тып бижиглеп каан болур чораан. Дыка солун. Безин чадаарда мен мындыг чүве база эскерип көрдүм. Вальдорф педагогика деп педагогика бар. Ол педагогика теософия, Август Штайнерниң теософиязынга үндезилеттинген-дир. Август ол Шлейхер бар-дыр бе? Тибетке баргаштың, буддизмни өөренип тургаштың, буддизмниң өөредиин билип алгаштың, ооң соонда кижиниң ол иштики шынарларынга хамаарыштыр ол психология талазы-биле дыка билиглерин алгаштың, улаштыр ам бодунуң Европа билиглеринге база каттыштырып алгаштың, бодунуң философиязын берген. Чаа, ол философияда солун чүүл чүл дээрге, ол бичии уругларны школага өөредириниң утказын, ооң соонда ол кижиниң амыдыралга бодун канчаар сайзырадып чорудуп алырының дугайында теориязы, психология талазы-биле дыка солун чүүлдер бар. Чижээлээрге, тывалар болза дээрге, бо уже ол уруг-дарыынче көргештиң дээр: доо кымны дөзээн. Ол аажы-чаңын көргеш, ол чаңчыл-ла даштыкы хевирин, аажы-чаңы дуу кырган-ачазы ышкаш-тыр, ол авазының даайы ышкаш-тыр, бөлүшүнче деп көөр. А ол Вальдорф школаларының педагогиказында, психологиязында башкы мындыг, вот, доо чуртталгазында перерождение деп чүвеге база бүзүреп турар болгаштың, ол доо чуртталгазындан бо кижи кандыг шынарларны ап алган-дыр, кандыг ол бодунуң психика талазы-биле кандыг кижил ол, сангвиник бе азы холерик бе дээшкештиң, ону көрүп тургаш, ол бодунуң темпераментизин солуурунга дузалажыр деп ындыг билиишкин бар аан. Дээштиң бо буддизмни ам-даа хандыр сайзырадып, сайзырадып эвес, буддизмни ам-даа хандыр өөренир болза, ында дыка хөй билиглер бар деп чүвени көрүп турар мен. Оон бо черде ол чөөн чүк медициназы дээрге база дөмей-ле кижиниң анатомия, физиологиязынга үндезилеп кылып каан. Ол тибет башкылар ындыг таңнар бээр-дир, таң эм бээр-дир. База ындыг, чоп, каш шакта. Ийе, шак. Ийе. Шактарын айтып каан. Чижээлээрге, эртенгиниң 4 шактан бо бүүректер эки арыдар үе-дир дээшкештиң, чагып берип каан. Мира Викторовна, менде мындыг айтырыг бар. Тыва-орус, орус-тыва сөстүк ийикпе, көөрге, чамдык сөстер кирдинмейн турар аан. Бо бистиң амыдыралда ажыглап турар сөстеривис, чижекке алырга, хайп дээн дижик. Ол сөс чүге кирбейн турар ирги? Херек кырында бистер ам ону шагда-ла, дыка каш чыл бурунгаар ажыглап турар бис. Оон бок сөс болуп тур ол бе, азы кандыгыл? Чок, ол бистер словарьлар талазы-биле ындыг профессионализмнер дээр лексика-дыр. Ооң соонда профессионализмнер болгаштың социал бөлүктерниң ажыглаары социолектилер, ындыг сөстер болуп турар. Ол сөстер чоорту чыглып келгештиң, ооң соонда долу эвес ындыг терминнер словарынга кирип болур. А долузу-биле бүгү чонга чаа тараваан болур. Оон словарьларны тургускаштың, киирип турган, база болдунмас-тыр ийин. Элээн үе эрткен. Чижээлээрге, мындыг аан: силер бөгүн платьени даарап алгаштың, дораан кедип алгаштың, аңаа чаңчыгып албас силер. Оон чамдыкта ол эпчок боорга, ол-ла хевээр кетпес, уштуп каптар силер. Ол сөстер база-ла ындыг аянныг-дыр. Ам 10 чыл иштинде чаңчыгар бе? Ам чок, дөмей-ле оларны көрүп баар. Бүдүн долузу-биле чоннуң аразында тараан-дыр бе? Шупту ол социал бөлүктер ону ажыглап турар-дыр бе? Азы чүгле чаңгыс профессионал бөлүктүң аразында, азы чок болза социал бөлүктерниң, азы чок болза хар-назы аайы-биле бөлүктерниң аразында тарап турар-дыр бе, ону шинчилээрлер. Дыка хөй сөстер шуут очулдуртунмас болуп турар. Ол-ла хевээр тыва дылда ол-ла хевээр чоруп турар. Моон алгаш көөрге, тыва дылдың талалакчылары бичии бо тулчуушкунга бичии уттуруп турар деп болур бе, ындыг кавычка иштинде тулчуушкун? Ындыг амгы үеде ол технология талазы-биле ындыг сайзырал дыка шапкын чоруп турар. Ынчаарга ол технологияларга хамаарышкан сөстер колдуунда ол англи дылдан азы ол англи дылдан-даа эвес, ол бурунгу латин дылдан дөзү келген болур. Ынчаштың олар бүдүн делегейде тарай берген болза, оларны шуут шуптузун кызып тывачыткан база херээ чок деп санаар мен. Чүге дээрге ол сөстер өске дылдарда база ажыглаттынып турар болгаштың. Ынчаарга ол адап турар чүүлдү дорт эки шын билип алырынга дузалаар, ажырбас. Ынчаштың ам бистиң чаңчылчаан амыдыралывысты, ана Тываның девискээринде-даа алгаш көөрге, үлетпүр бүдүрүлге болгаштың техника талазы-биле бисте ындыг тускай сайзырап турар чүүл чок ышкажыл. Ынчаштың ону чеже-даа кызып-кызып ынчаалдыр очулдуруп алырывыска, ооң соонда чонга кайызы эптиг, оозу чыдып баар. Ынчаштың чамдык очулдурган сөстер ажыглаттына бээр, ажырбас, доктаай бээр. Ам дыка хөй таварылгаларда улустар дуу билир сөстерин ажыглап өөренип кааштың, ол чүү дээр ийик, ол ажыглап өөренип каан сөзүн норма кылдыр алгаш чоруптар. Ынчаарга бо таварылгада ийи сөс кайызы-даа деңге чоруп болур, ажырбас. Кайызы-даа нормага туруп болур. Мира Викторовна, бо интернет четкизиниң черле сайзырааны-биле сөөлгү үеде социал четкилерде көөрге, тыва чоннуң бижип турары көңгүс өскерлип барган, грамматика-даа сагывайн турар, оон аңгыда сөстерни кыскаладыр база бижиир. Чамдыкта ол мен шын эвес бижип турда, таптыг бижип көрүңер деп-даа бижий бээримге, сээң кандыг херээң чүл дээн хевирлиг ындыг бижиктер база турар боорга, оон тоовастап барган мен ам чоорту. Кандыгыл, силерниң бодалыңар бо талазы-биле кандыгыл, чүү деп бодаар? Ийе, социал четкилер, виртуальный мир деп, ол бистиң ындыг монитор өттүр көрүп орар делегей, ында ол кижилерниң чүгле бот-боттары аразында медээ солчуп тургаштың, көрүп чурттап турар делегейи боттуг делегейден бир өске-дир. Ону виртуальный мир дээр бис-даа. Ынчаарга аңаа тыва дыл бодун канчаар ап болурул деп айтырыг, ол силерниң салган айтырыыңар дыка солун болгаштың бо тыва дыл шинчилекчилериниң мурнунда чоокта чаа, 10-15 чыл дээрге дылдың чуртталгазында ол хөй эвес үе-дир. Ындыг-даа болза хөй база. Чүге дизе мен 2000 чылдарның эгезинде статьямны көөрүмге, 2009 чыл деп эскерип чордум. Бо бичии уруглар дылын чидирип бар чыдыр, дүрген хемчег ап көрээлиңер дээримге, улустар мени: канчап бардың, шупту улустар, тывалар харын орустаары багай чүве-дир дээштиң, мени дыка буруу шаап турган. Ам бо хүнде бо шупту корга берди, чат болдувус, чат болдувус дээр. 13 хире чыл эрткенде. Ол үениң дүргедээшкини дыка эскертинмес, дыка дүрген болуп тур. Ынчангаштың ол виртуалдыг делегейде азы чок болза интернетте, социал четкилерде тыва дылдың байдалынга хамаарыштыр мен ону бо сөөлгү 3 чыл иштинде Хакасияда коллегаларым-биле кады проект-биле кады ажылдап тургаштың ону элээн сайгарып көрүп турдум, хайгаараан үем бар ол. Бүдүн делегейде, ийе, ол виртуалдыг делегейде дылдарның ажыглап турар хевирлери бо бистиң чугаавыста болгаш чечен чугаада, парлап каан ажылдарда ажыглап турарындан ылгалдыг. Чүде ылгалдыгыл дээрге, ам бичии ындыг кызыра бижиир. Кызыра бижиир болгаштың домактарны, сөстерни ынчаалдыр кызырып кааптар. Ындыг байдалда ана чечен, эң ылаңгыя чечен чогаалга хамааржыр чүве болза, ышкаш кылдыр ынчаалдыр чечен, байлак, чараш кылдыр база биживес, дорт-дорт болгаштың кызыра бижиир. Оон клавиатура база бээрге, өске херек, шак ынчап барган таварылгаларда улуска дузалаар программалар бар болган. Бижип бар чыдырда-ла, кайы сөс херегин көргүзе бээр ындыг программалар. Т9 дээн хевирлиг. Ийе, дораан салып бээр. Салыптар болза, ол байдалды өскертип бээр ийик бе. Ынчаарга ол кижи медерелдии-биле кызырып турары база өске. Чижээлээрге, турар дээнин т-р деп каар болза, аразынга дефистеп каар болза, турар дээн-дир деп билип аар сен. Ол бир аңгы хевири. А өске хевирлери, силер ону оон чугаалап турган ышкаш, кандыг-даа грамматика сагывас, орфография дүрүмнерин сагывас. Бо хүн бүрүде канчаар чугаалажырыл, ынчаалдыр бижиптер чүүлдер дыка. Нян суг-даа. Ийе. Тыва дылда сөс эгезинге н деп ажык эвес үннер чүгле моол дылдан үлегерлээн сөстер болур. Ооң соонда тыва сөске ындыг я деп үжүктү ажыглаары база дыка эвээш, ховар таварылгаларда, чүгле дуу үн өскерилгелер болу берген таварылгаларда Ол ынчангаштың «нян» деп баарга, кандыг-даа эвес. А мында бодунуң «ыйнаан» деп сөстү ынчаар чугаалаарының аайы-биле «нян» деп каан болур. Оон соонда -дыр, -тир деп артынчыларны бир черде оларны база мында турар сөстүң ажык үнүнге аяннаштыр база бир чүве санаттыр. Мындыг «кылыптыр» деп бир черде, «кылып тур», азы чок болза «бижиптир» деп баар. «Бижиптир» дээн болза, «бижип тур» деп сөс база бар. Ам бо ону көргүскен, оон «бижиптир» дээрге подкамка бар. Подкамка кылып берди. -Тир ийи ажыглап баар. Бо таварылгалар ону бижип турар улустарның грамматика талазы-биле, тыва дыл талазы-биле билиглериниң кудузун көргүзүп турар. Ынчангаштың эңдерик хөй чүве бижип турар эвес бис. Хөй эвес бижип тургаштың, ол дылынга хүндүткелдиг болуру чугула деп санаар мен. Ол дээрге идик-хепти канчаар кедер-дир бис, оон соонда боттарывыстың аъш-чемни канчаар салып алгаш, чемненир-дир бис, азы бодувусту өске кижилер-биле канчаар ап чоруурувусту. Ол база-ла ол кижиниң иштики делегейиниң долгандыр турар чуртталгага хамаарылгазын көргүзүп турар. Ам бир эвес ынча хөй частырыглыг болза, хамаан, чорзун дээштиң ындыг ол бодунуң төрээн дылынга ындыг хамаарылгазы дыка багай кижилер кылдыр көрүп аар. Ам бир эвес частырыглыг бижип турарыңны билип турар болзуңза, словарьлар бар, каш-ла номнар бар-дыр, ону көрүп алзыңза. Оон соонда ам социал четкилерге бижип тургаштың, улуг ындыг медээлер бижип каан улустарны көөрге, улуг хемчээлдиг. Көөрге, дыка эвээш болур чүве. Хөй кезиинде беш-алды хире одуруглар. Улус ону номчувас-даа, узун чүвени. Ийе, узун сөстерни, бижикти. Хөй эвес медээ бижип тургаш, чүге частырыглыг бижиир ол? Ол бодунга хүндүткел чогу, бир-ле дугаарында. Бир-ле дугаарында ол ындыг-дыр. Оон бистиң тыва чоннуң анаа боттарывыстың бак чаңнары, бачыттары дээр бе? Бот-боттарывыска, чер-ле амыдыралга тоомча чок, ажырбас нян, чорзун, ооң артында «ажырбас» деп сөзүвүс бар чоп. Сан Санычтар безин ол дугайында шүлүк безин бижип каан чоп. «Ажырбас, ажырбас» деп. Ол «ажырбас» деп чүүл амыдыралга биске дыка шаптыктап турар. Бүгү талалыг шаптыктап турар. Ол шынар чок бүдүрген барааннар. Бисте дээрге кончуг ынак чемивис манчы. Ону безин шынар чок кылдыр кылып каггаш садар бис. Ажырбас нян, чаа, чип аар бис. Ийе. Ажырбас, хирелиг-ле чүве-дир, ажырбас дээр. Оон соонда шай-даа хайындырарда база. Оон бажыңын-даа аштаарларда база ажырбас, ажырбас, ажырбас дээр. Ам чүге кижи боду чурттап тургаш, бодун долгандыр турар делегейни бодунга тааржыр кылдыр, аянныг кылдыр чүге эдип кылып, тудуп ап болбас? Шак ол ындыг байдалывыс-биле кудумчуда, амгы үеде көдээ суурларга чеде бээрге, инек мыяа кудумчуда долуп берген турар. Ийе. Вот ам кылаштаар болза. Ийе, машиналыг халдырарга хок-хок-хок. Ам чүге боттары оода кижи бүрүзү бодунуң дужундан аштап кагза. Ажырбас нян, инек мыяан чажып каай-ла, билип. Ийе. Ол-дур ийин. Оон соонда чок болза эжик-хаалгазы чүдээн, хемдирген азы чок болза бир чаны дүрүлүп калган турар болза, шуут кээп дүшкүжеге чедир ажырбас-тыр ийин, чанында эр кижи бар, чок, чүү аянныг кылдыр кылып каар. Ындыг хевирлиг. Мира Викторовна, күрүне деңнелинге тускай программа киирер болза деп ылап частырыын чугаалааныңар кончуг шын хевирлиг чүве-дир. Социал четкиге бижип чыдырда-ла, херек тыва сөзүнге халып бээр дээн чижектиг. Оон өске чүнү канчаар болза экил? Чижекке, мээң номчааным болза, якут дылда база шак мындыг байдал чоруп турар. Эртемденнерниң санап турары-биле 25–30 хире чыл болгаш, якут дыл шак мынчаар чоруп турар болза, чиде бээриниң айыылы бар деп турар. Тыва дылга дээрге. База ол ниити дыл эртеминде социолингвистика дээр мындыг адыр бар. Уланчышкын бар. Чаа, сөөлгү үеде бо ниитизи-биле делегейде үндезин чоннарның дылдарының чидип турарының дүргедээшкини дыка каракка көскү апарганы-биле Каттышкан Нациялар Организациязы баштай үндезин чоннарның дылының чылын чарлаан турган чүве, бир чылды, ону улаштыр дораан 10 чылды чарлапкан, 22 биле 32 чылдар аразында Десятилетие языков коренных народов. Шак ындыг ону чарлапканының утказы шак бо мындыг дүрген дылдарның чидериниң айыылын оода бичии чавырылдырар. Чавырылдырар, ол чавырылдырар, ийе, ол дыка дүргедээшкинниг бооп турар. Скорость исчезновения языков очень высокая, чтобы это снизить каким-то образом, вот объявили десятилетие языков коренных народов, орустап чугаалаарга. Ынчангаштың аңаа дүүштүр дыка хөй хемчеглерни база чорудуп эгелээн. Ынчаарга Россия ол хемчеглерден база чыда калбайн, база идепкейлиг ажылдап турар. Ол ам бүдүн чурттуң деңнелинге ол чорудуп турар хемчеглер, мен бодаарымга, кандыг дүрген болуп турар. Дузалыг, ийе, болуп турар, ийе. Ынчаарга якуттарның дугайында ол чаа чугаалап турдуңар, якуттар сагыш-сеткил культура талазы-биле шимчээшкинни шагда-ла эгелээн турган. Оларның Культура болгаштың сагыш-сеткил сайзырадырының министерствозу, яамызы турган чоп. Ол бар. Ынчаарга ооң ажылы дыка ындыг нептерээн, ол айыылды олар шагда-ла көрүп каан. Чүге дээрге якуттарның дыл талазы-биле эртемденнериниң анаа чүгле саны-даа, оларның кылып турар ажылының шынары-даа, боттарының хамааты туружу-даа дыка быжыг болуп турар. Ам ынчаарга ооң оода бир чижээ дээрге үш дугаар федералдыг күрүне стандарт, өөредилгениң күрүне стандарттарын бериптерге, төрээн дылдарны өөрениринге бир неделяда 2 шак ынчалдыр айтып каан болган. Чедер бе ындыг? 2 шак. Ам бир дугаар класстың уруу чүгле неделяда ийи катап тыва дылды бижээштиң, кажан тывалап бижип, номчуй бээр? Ынчангаштың ол айтырыг дыка чидиг кылдыр туруп берген. Айтырыгны шуут федералдыг өөредилге яамызынга чедир тургузуп, болгаштың ооң соонда боттарының канчаар этсе чогуур-ул деп сүмелерин якуттар кончуг чидии-биле тургускан болгаштың ооң соонда Россияның Чырыдыышкын яамызының коллегиязын, 6 айда коллегиязын Якутияга эрттирди. Ол мында эртемденнерниң кандыг быжыг, хөй-ниитиниң, эртемденнерниң кайы хире быжыг туруштуг болганын ол көргүзүп турар. Бистиң Тывага кажан ындыг ажылдар эгелээр ирги? Бистер боттарывыстың шаавыс-биле бичии ынчалдыр, бичии-бичии шимчеп каап турар бис. Ам чүгле мындыг болуп турар. Тыва Республиканың ниити чурттакчы чонунуң санының 82 хуузу тывалар, үндезин чон болуп турар. Ынчаарга оларның хөй кезии улуг улустар, мен 20 хардан ыңай айтып тур, улустар тыва дылында эки чугаалажып турар. Ындыг-даа болза, ол элээди назынга чедир уругларның тыва дылы кошкай берген. Ындыг-даа ол эки чугаалажып турар деп-даа чүүлдү хынап көөрге, мындыг чорду. Кайгамчык чүүлү, тывалап чугаалаарга билип турар улустуң саны 98 хуу, тываларның иштинде 98 хуу болду. Ооң соонда үндүр чугаалаптар. Чугаалаар улустуң саны оон эвээжээр, номчуур улустуң саны мырыңай эвээжээш, бижиир улустуң саны оон-даа бады бээр. 93 хууга чедир бады бээр. Ол ам чүнү көргүзүп турарыл дээрге, кандыг-даа улус билип, дыңнап турар, ооң соонда ам бижиири дээрге ол дылды билириниң хевириниң эң дээди чадазы-дыр. Ам орта чедир бады бээр. 98-тен, 97-ден 93-ке чедир 4 хуу бады бээр. Ол билир мен деп турар улустуң саны безин ол дыл билириниң деңнели куду болуп турар. Кудулап калды. Ынчангаштың бо байдалда бичии уругларже кичээнгей салыры, өөредилге системазынче салыры, ону ам Россияда база ону шаа-биле сүмелеп турар, салыры чугула, чүге дээрге бо хүнде 12 харлыг уруглар 20 чыл болгаштың 32 харлыг турбайн. 32 харлыг ада-иелер ажы-төлдүг боор. Бөгүн ол кижи тывалап билбес болза, 32 харлыг апаргаштың ажы-төлүнге ол дылын ол кижи дамчыдып берип шыдавас. Чок боор ышкаш. Ынчаар каш чыл болгаш тыва дыл чиде берип болур-дур. Ол бо амгы үеде эки шору чугаалап билир улустар чеже үеге чедир? Ол хемчээлди көрүп турар силер мында. 20 чыл шээй. 20 чыл деп болур. Ийе, дыка дүрген, чүге дээрге амгы үеде тывалап билир улустар болза, ажыл-амыдыралынга база дыка холушкак кылдыр чугаалаары база бар болур. Ам холушкак кылдыр чугаалаары чогумда дыка багай чүве чок. Ол далашкаштың азы чогум-на ажыл аайында чамдык терминнерни очулдурарындан бужургангаштың улустар база холушкак кылдыр чугаалай берип болур. Ындыг-даа болза херек апаргаш ол чүгле чаңгыс бодунуң, чаңгыс дылга чугаалай бээр. Мен чамдыкта мынча деп чугаалаар-дыр мен. Бир муң чыл хире болгаштың бистиң парладып каан шупту саазыннарывысты ол дараазында салгалдар номчуп, номчуп, номчуп: «Оо, ийе, маңаа муң чыл бурунгаар тывалар деп кижилер чурттап турган, ат, фамилиялары мындыг өске улустар-дыр. Ол Россияның өске чүктеринге көөрде, ындыг-даа болза улустар орус дылдыг улустар чурттап турган чүве. Ол тывалар деп кижилерниң төрээн дылы орус дыл-дыр». Чугаалаар боор деп санаар мен. Ындыг эвес-тир бе? Ындыг боор. Шупту документилер, шупту орус дылдарында бистерниң. Тывалап бижип каан чүгле чечен чогаал номнар бар боор, солуннар бар. Ындыг. Шагландыг. Бо талазы-биле ажыл шуут чорттунмайн турар деп база болбас, чорттунуп турар, ындыг-даа болза шала-ла оожум болуп турар. Ийе, шала оожум, ооң соонда ону чазактың база социал айтырыглар харыылаар тарлазылыг килдистери база бар. Ынчангаштың ол черлерге, Дээди Хуралга-даа элээн каш хире тускай специалистер турар болза, Якутияда шуут докторлар бар, Бурятияда база дыка шыырак социолингвист специалистер бар. Ынчаарга буряттар боттарының дылын чидирипкештиң, амгы үеде дыка хөй акша үндүрүп турар. Катап тургузуп аар дээш-тир. Ийе, катап тургузуп аар, эгидип аар дээш. Дыка хөй улуг эртемденнери, чамдыктары база бодунуң дылын орта билбес, ооң соонда чогаалчылары база орустап бижип эгелээрлеп турган. Бодунуң дылынга бижиир чогаалчылар база эвээжей берген турган. Амгы үеде буряттап билир башкыга-ла 15 муң акшаны немей төлеп турар. Ам бистер бо-ла хевээр турар болзувусса, база 15, 20 чыл болгаштың, ам буряттар ында хөй акша турак, дарыска деглик бээри таан ындыг. Чүге дизе делегейде шак-ла мындыг ол дыл дээрге сагыш-сеткил өнчүзү. Бо делегейде чүгле чаңгыс еврейлер бодунуң дылын эгидип ап шыдаан. Чиде бергениниң соонда эгидери дыка хөй чоннарга болдунмайн барган. Болдунмайн. Ийе. Ол оон билдинери, чижээн көрээлиңер че, бо бистер тывалар 12 чылга чедир, албан ёзузу 14 чылга чедир манчы-кыдат империязының адаанга чурттап турдувус-даа. Цинская, Маньчжурская, Цинская империя дээр ышкажыл, манчы-кыдат. Ынчаарга ол дыка улуг империяга турган манчылар-дыр. Маньчжурлар 10 миллион кижи бар. А дылын билир кижиниң саны 105. То есть этнос бар-даа болза, өске дылче шилчип чоруй баар. А ынчаарга дыл чандыр чидип, шилчип чоруй баарга, дылда дыка хөй ол чоннуң сагыш-сеткил өнчүзү чыдып каан-дыр. Ол чүүл база шупту чоорту чандыр чиде бээр. Чоорту чидип чоруй баар, ооң соондан дараазында ол чеже-даа бодун черле адап турар этнос бар-даа болза, ол 100 чыл бурунгаар база өске турган ол кижилерниң культуразының, сагыш-сеткил культуразының аайы-биле ол кижилер ылгалдыг боор, өске. Ындыг-дыр. Мира Викторовна, четтирдивис. Бистиң студияга келгеш, мындыг солун чугааны кылганывыс дээштиң. Кижи бүрүзүнүң, анаа мээң бодумнуң бодалым болза, кижи бүрүзү, тыва кижи бүрүзү бодунуң төрээн дылын черле утпас болза эки, ону кижи бүрүзүнүң бажынга чедип турар болза эки. Ындыг-ла болзунам деп бодаар кижи-дир мен. Ийе, ындыг болзун, йөрээл доктаазын. Силерниң ажыл-амыдыралыңарга чүгле чедиишкиннерни күзедим. Четтирдим улуу-биле. Бо телекөрүкчүлерниң башкы дужунда бо төрээн дылы дээрге агаар-биле дөмей. Көзүлбес, ындыг-даа болза кижи бүрүзүнге хүн бүрүзүнде, секунда бүрүзүнде херек. Бир эвес ол агаарын дуй тыртып каарга, ынчан бистер ат болдувус деп миннип кээр бис. Ынчангаштың ол дылын хүндүлеп, кадагалап, өске салгалдарга, дараазында салгалдарга арттырып бээрин күзээр-дир. Байырлыг.